Mak, pat 1, stadi namba 9. Kuestin 1. Waswe, yu save searem kam eni samting wea hem helpem yu long bilif blong yu from stadi namba 8? Kuestin 2. Long stadi 8, yumi lukim wanfala woman wea dota blong hem, hemi garem devol insaet lo bodi blong hem. Wanem nao hemi difren abaotem disfala woman? Kuestin 3. Watkaen leson nao yu save lanem from stori blong disfala woman? Riding, Mak, sapta 8, stat lo ves 1, kasem ves 3. No longtaem bihaen, plande pipol moa oketa kam long Jisas. Nao long taem ya, oketa pipol barava nating garem eni kaikai nao. So Jisas, hemi kolem oketa disaepol blong hem fo kam long hem. An hemi sei long oketa osem, "Mi barava sore tumas long oketa pipol ya, bikos oketa stap kam wetem yumi fo trifala de nao. An oketa no garem eni kaikai. An sapos mi sendem oketa fo go hom, taem oketa hanggre osem, bae oketa hafdae lo rod, bikos samfala long oketa barava kam farawe tumas ya." Kuestin 4. Hao long nao oketa pipol bin stap wetem Jisas? Kuestin 5. Talem kam tingting blong yu. Wae nao oketa pipol i stap longtaem tumas from hom blong oketa, an no garem eni kaikai? Kuestin 6. Sapos yu wande lanem plande samting moa from Lod Jisas, wanem nao yu mas traehad fo duim? Riding, Mak, sapta 8, stat lo ves 4, kasem ves 9. Diswan oketa gohed fo stori moa abaotem oketa hanggre pipol. Nao oketa disaepol blong Jisas, oketa sei, "Long disfala ples no eni haos hemi stap lo hem ya. Wea nao yumi save faendem kaikai fitim plande pipol osem ya?" Bat Jisas hemi askem oketa osem, "Haomas bred nao yufala garem?" An oketa sei, "Sevenfala bred nomoa ya." Nao Jisas hemi talem oketa pipol ya fo sidaon lo graon. An hemi tekem sevenfala bred ya nomoa. An hemi talem tengkiu lo God. An hemi brekem bred ya. An hemi givim lo oketa disaepol blong hem. An oketa disaepol, oketa searemaot nao oketa kaikai ya fo oketa pipol. An oketa garem tu samfala smol fis moa. So Jisas hemi talem tengkiu lo God. An hemi givim lo oketa disaepol fo searemaot long oketa pipol ya moa. An evriwan kaikai. An oketa fulap fogud nao. An oketa fulimapem sevenfala basket nao long oketa pis kaikai wea oketa no finisim. An 4,000fala man nao oketa stap long taem ya. An bihaen diswan, Jisas hemi sendem oketa pipol ya fo gobaek long oketa haos blong oketa. Kuestin 7. Waswe, yu herem eni pat long disfala riding wea hemi somaot dat Jisas hemi kea fo oketa nid lo bodi blong oketa pipol? Kuestin 8. Tok raonem lelebet. Waswe, eni samting wea yu sapraes lo hem abaotem disfala mirakol? Riding, Mak, sapta 8, ves 11 an ves 12. Samfala Farasi oketa kam long Jisas an oketa stat fo stori wetem hem, bikos oketa wande fo trikim hem. So oketa askem hem fo mekem wanfala saen fo somaot sapos hemi tru wea God nao hemi sendem Jisas fo kam. Bat Jisas hemi tekwin bikfala. An hemi sei, "Maewat! Waswe nao, yufala pipol blong distaem, yufala ask oltaem fo lukim wanfala spesol saen? Mi talem yufala tru samting nao. Mi, bae mi no mekem eni saen fo yufala fo lukim." Kuestin 9. Wanem nao oketa Farasi i duim, wea hemi mekem Jisas fo fil sore? Kwestin 10. Waswe, yu tingse olgeta Farisi laekem wanfala saen bikos olgeta wande fo biliv lo Jesus? Riding. Mak sapta 8, stat lo ves 13 kasim ves 21. Yufala mas lisin gudfala, wanem nao mekem Jesus fo sore. Bihaen, Jesus hemi lusim olgeta Farisi ya, hemi go insaed long bot fo go moa lo narasaed lo lek ya. Taem ya, olgeta disaepol barava fogetem nao fo tekem samfala kaikai wetem olgeta. Wanfala bred nomoa olgeta garem wetem olgeta insaed lo bot. An Jesus hemi wonem olgeta olsem, "Yufala mas lukaot lo diskaen yist blo olgeta Farisi, an yist blo King Herod." Olgeta disaepol, olgeta gohed fo toktok tugeta long olgeta seleva olsem, "Ating Jesus talem olsem bikos yumi no garem eni bred ya." Bat Jesus hemi save nomoa wanem olgeta talem. So hemi sei moa, "Waswe nao yufala wari tumas from diswan, we yufala no garem eni bred? Yufala nating minim yet? Waswe, hed blo yufala hemi tudak yet? Ating yufala fogetem nao taem mi searem aot faefala bred nomoa long 5,000 fala man ya? Haomas basket nao yufala fulumap long olgeta kaikai we olgeta no finisim?" An olgeta sei, "12 fala basket." An Jesus hemi sei moa, "An haomas basket nao yufala fulumap taem mi searem aot sevenfala bred nomoa long 4,000 fala man ya?" Olgeta sei, "Sevenfala basket." Nao Jesus hemi sei long olgeta olsem moa, "So waswe, yufala nating minim yet olgeta samting ya?" Kwestin 11. Wanem nao olgeta disaepol i duim we hem mekem Jesus sore? Riding, Mak sapta 8, stat lo ves 22 kasim ves 26. Taem olgeta kam kasim Betsaeda, samfala pipol olgeta tekem kam long Jesus wanfala man we ae blo hem hemi blaen. An olgeta askem Jesus fo tasim man ya. Nao Jesus hemi holem han blo man ya nomoa, an lidim hem goaot nao from vilej ya. Hemi putum spit blo hem long ae blo man ya, an hemi putum han blo hem lo hem tu, an hemi askem hem olsem, "Waswe, yu save lukim eni samting?" Nao man ya hemi lukluk go, an hemi sei, "Ya, mi save lukim olgeta pipol. Bat lukluk blo olgeta hemi olsem olgeta tri we olgeta wokabaot." Nao Jesus hemi putum moa han blo hem lo ae blo man ya. Distaem nomoa man ya hemi save lukluk gudfala nao, we hemi save lukim evri samting klia moa. An Jesus hemi tok strong lo hem olsem, "Yu mas go stret nao lo haos blo yu, bat yu no go baek moa insaed lo vilej ya." Kwestin 12. Wanem nao olgeta niu samting we Jesus hemi duim taem hemi hilim disfala man we hemi blaen? Kwestin 13. Waswe, yu save talemaot hao nao yumi save dat Jesus an man ya tufala i stap difren from olgeta pipol? Kwestin 14. Waswe, yu save tekem samfala taem fo stap seleva wetem Jesus evri dei? Riding, Mak sapta 8, ves 27 an ves 28. Bihaen moa, Jesus an olgeta disaepol, olgeta wokabaot go lo rod yet. Jesus hemi askem olgeta olsem, "Waswe, olgeta pipol olgeta tingse hu nao mi?" An olgeta sei, "Samfala pipol olgeta sei yu nao John Baptaes ya. An samfala pipol olgeta sei yu nao profet Elijah ya. An samfala moa olgeta sei yu nao wanfala long olgeta nara profet blong bifoa kam ya." Kwestin 15. Watkaen impoten kwestin nao Jesus hemi askem olgeta disaepol? Reading Mark chapter 8, verse 29 and verse 30. And Jesus hemi askem oketa olsem moa, "Bat waswe yufala? Yufala tingse hu nao mi?" So taem ya nomoa, Pita hemi sei nao, "Masta, yu barava Mesaea ya." And Jesus hemi tok strong nao long oketa, fo no talem long eniwan abaotem hem. Question 16. Taem Jesus hemi askem disfala question, "Yufala tingse hu nao mi?" Wanem nao hemi ansa blong Pita? Question 17. Why nao yu tingim dat Pita bilivim datfala samting? Question 18. Sapos Jesus hemi askem yufala olsem, "Yufala tingse hu nao mi?" Wanem nao hemi ansa blong yufala? Question 19. Tok raonem lelebet. Wanem nao oketa niu samting wea yu jes save abaotem Jesus from disfala ful stadi long Gud Nius blong Mark? Reading Mark chapter 8, verse 31 and 32. Long taem ya, Jesus hemi go gohed fo tisim oketa disaepol olsem, "Bae mi, San blong Man, oketa mas mek save long mi fo gud nao. And bae oketa hed pris and oketa tisa blong loa and oketa nara bigman moa, oketa no laekem mi moa. And bae oketa kilim mi dae tu. Bat long mek tri dei bihaen ya, bae mi laef baek moa." Wanem Jesus hemi talemaot ya hemi barava klia tumas long oketa nao. Question 20. Wanem nao Jesus hemi talem oketa disaepol wea bae hemi hapen long hem? Samfala tingting fo tingim baek long stadi namba 9. Mark chapter 8. Jesus givim kaikai long 4,000 fala pipol. Diswan nao hemi mek tu taem ya, wea Jesus hemi givim kaikai long bigfala grup long pipol, wetem lelebet kaikai nomoa. Yumi lukim finis long stadi namba 7. Oketa pipol ya i bin stap wetem Jesus fo trifala dei nao. Oketa wande lisen tumas long hem. So oketa no go baek long hom blong oketa. Waswe, yu wande lisen long Jesus tu? Oltaem yumi save foget nomoa wanem nao Jesus hemi bin duim fo yumi. And yumi save wari tu abaotem plande samting long laef. Yumi nating askem Jesus fo hemi helpem yumi. Oketa Farisi no wande biliv long Jesus. So oketa askem hem fo wanfala spesol saen from heven. Jesus hemi no givim narafala saen long oketa. Hemi bin givim oketa evri saen wea oketa nidim. Bat oketa nating biliv nomoa. Jesus hemi hilim wanfala blaen man. Jesus hemi tekem disfala blaen man and tufala go awe from grup ya fo hilim hem. Jesus hemi stap wetem man ya gogo hemi save lukluk gud moa. Jesus gohed tude fo tisim yumi and fo helpem yumi fo lukim plande samting moa abaotem hem. Samfala taem Jesus hemi tok lo yumi taem yumi go fo prea wetem oketa difren pipol. Bat plande taem hemi save tok lo yumi taem yumi stap seleva wetem hem. Jesus hemi askem oketa disaepol abaotem hu na hem. Oketa pipol bin gohed fo tok abaotem Jesus. Hemi luk olsem oketa nating save nomoa lo hu na hem. Jesus hemi askem oketa disaepol blo hem, wanem na tingting blong oketa. Hem askem oketa, "Hu na mi?" Oketa bin stap wetem hem fo long taem, and oketa bin lukim plande mirakol, and oketa bin herem tu evri tising blo hem. Pita bin gohed fo tingting abaotem diswan, and hemi kamap fo biliv nao dat Jesus hemi Mesaea tru nao, and hemi San blo God. Taem yumi herem wod blo God olsem Baebol, yumi save mitim Lod Jesus. Waswe, yu tingse hu na hem? Waswe, yu save talem olsem Pita dat hem na Kraes, San blo God, and hemi Sevia blo yu? Hemi wanfala question wea yufala evriwan mas ting abaotem gudfala.